राम राम साहब। जैसो कि मैंने क्यो थो कि बार बार भेरू का ब्याव की अपडेट देतो रहूँगा हूँ। भेरू भैया को ब्याव जो है, या समझी लो तम कि चरम सीमा पर चली रह्यो है। सारी तैयारी ना हुई रही है। और भेरू का जाजी न उका पिताजी देपालपुर से जब आया, राज म्यूजिकल ग्रुप को बैंड बुक करी के अपनो, और वां से आई रिया था न बरलई की सीध में जमई की गाड़ी तो रिजर्व लगी गई साहब। तो सुसरा जी ने पूछो कि कई हुई गयो, जब ऊंचा नीचा हुया तो, तो के बाबूजी, गाड़ी रिजर्व में लगी गई। तो फिर जो है कि भेरू का पिताजी बोले कि जमई, एक बात कहूँ? तो के कई? के गाड़ी तो म्हारी भी रिजर्व लगी गई यार। मतलब कुल मिलई न कई खाई पी लां अपन, बहुत देर हुई गई, अपन देपालपुर से ठेठ ठोकता ठोकता आई रिया है। तो उनने क्यो कि चलो बाबूजी, तमारे भी नाश्तो करई दूँ। तो क्यो कि, "अरे, अपन नाश्तो कई घर चली न खाएंगे, न्या कहाँ कई ढंग ढंग को कई मिलेगो?" तो उनने क्यो कि, "बाबूजी, यहाँ सिपरा बाईपास चौराहा पर अपना डकाच्या वाला भैया की राजभोग बेकरी है, वहाँ चलो तो सही, आज मजा आई जाएगा कुल मिलई के।" तो चलो भैया, सिपरा आया, वहाँ बाईपास चौराहा पे राजभोग बेकरी पर गया वी, अन देख्यो उनने ताम झाम कि यार, यो कई है यार जमाई? तो के ये बेक समोसा है, न चाइनीस, न मंचूरियन, न सब मिले बाबूजी। न ये कई रख्या जमाई? जब वहाँ आईन देख्या उनने, वो ऐसा ऐसा डिजाइनदार केक ना धरिया वहाँ की जगह। तो के, "जमाई, ये कई है?" तो के, "बाबूजी, ये केक ना है, छोरा छोरी का जन्मदिन पे काटां नी।" तो के, "हाँ, वो तो छोटो सो हो, गोल गोल यार, यहाँ तो बहुत तरह का धरिया है यार।" तो के, "बाबूजी, यहाँ बहुत बड़ी दुकान है, बहुत लोग केक ना ले जाए यहाँ से, रोज ताजो मामलो मिले न यहाँ सब अलग अलग तरह का केक ना है।" अरे वाह यार। अन भैया, जब उनने, भैया ने वो समोसा बनाया, बेक समोसा खाया उनने, गजर गट्टा हुई गया। दोई सुसरो जमाई गजर गट्टा हुई गया खाई न। हाँ भैया, नाश्तो पानी कर लियो। अन वहाँ से चल्या, के कि चलो यार, यहाँ सोनी जी का पंप पे तेल अच्छो मिले, पीर करने वाला सोनी जी को बहुत नाम चले है पंप को यहाँ का क्षेत्र में। तो वहाँ गया न पेट्रोल भरे, अन जैसे ज घरे पहुँच्या, अन जो है भेरिया की बई तो घर में जाईन बाहर आई, घर में जाईन बाहर आई, फिरी री थी। तो आया न बैठ्या है, उनके चाय बनई दी। तो उनने क्यो, कई हुई गयो, थारो मुंडो थोड़ो उतरियो उतरियो दिखी रह्यो? अरे के तम, ब्याव का कितना दिन बच्या है, दो चार दिन बच्या है, तमने अभी तक कई रकम भाव को इंतजाम नहीं करियो। म्हारे बहुत चिंता हुई रही है, छोरी सरू, लाड़ी सरू, अपनी रकम वकम को कई करनो है। अरे के गेली, कई चिंता करे, जमई न्याज बैठा, चलो अबे देवास। तो के देवास कहाँ चलांगा अपन? अरे वी अपना बालोदा वाला मोहन सुनार का जो बालक हुण है, नयापुरा में जिनकी दुकान है, अपन हमेशा तो वहाँ जावां ए गेली, अपना तो बाप दादा पुश्तैनी ऊ सुनार। तो के वहाँ चलां कि, आजकल जो है दूसरी दुकान ना पे भी नरा जावा मंडी गया। तो के दूसरा बिगड़े तो बिगड़ने दे, तू मत बिगड़। नया नौ दिन ने पुराना सौ दिन। अपना बाप दादा ना का हाथ का है, मोहन सुनार का वहाँ अपन जाता आता ही रिया। बता, अपन इतनी रकम लीन आया, कदी कहाँ की रकम में कई दिक्कत आई कि? अपन कदी वहाँ जावां ने अपने कई कितरो मान सम्मान मिले, पैसा कौड़ी कम ज्यादा हो तो सब धकाई दे वी। तो फिर चलो वहाँ, कदे चलांगा? तो के, "आज ही चलां।" जमई न्याज है, परभारो गाड़ी चलावगो। अन दो ही जने बैठी गया, अन देवास पहुँच्या भैया। अन वहाँ से अपना नयापुरा में बालोदा वाला मोहन सुनार को बहुत नाम चले है। ये आजकल ये अड़ी बड़ी दुकान ना है नी, ये जद जाए, गिराक जाए, जद उनको जूस पिलाए। अन बाद में कई दूसरा काम से जईन देखो तो अपनो जूस निकाल दे। हो भैया, वहाँ से रकम भाव को इंतजाम कर लियो उनने। अन घर आया। ओ हो हो हो। अन म्याड़ी से जब तक ये कही गयो भेरू का सासरे को, तो के, "भैया, बेई जी का म्याड़ी कई तैयारी ना चली रही है?" तो के, "साहब, बेई जी का की तैयारी ना बढ़िया चली रही है।" और दुल्हन जो गीत गई रही थी, उना गीत की खाली एक लाइन पेश करूँगा हूँ कि हूँ तो सच्चिदानंद वर पायो है माय, गगन मंडल म्हारो सासरियो। जो नी दुल्हन की कुंवासी ना है, भेरिया की इतनी तारीफ करे उका कने जईन, "अरे थारो दुल्हो, थारा दुल्हा का तो सब ओळखावो बेनिया।" आहा हा हा, भेरू का ब्याव की तैयारी ना युद्ध स्तर पर जारी है। हर्षोल्लास, खुशी को माहौल, कृष्ण मुरारी, भगवान राधा माधव। वाह रे भेरू भैया, मिलांगा अगली अपडेट का साथ में। जय सिया राम।